Up'isb'el uwichil yajil ka'axtub'ajak, jo' jütz' utusa'anil. Tan uxutesab'ül ut'anil etel umaneeb' aj lu'umal ichil tulakal ukuuchil up'is ti yanil. 4 ti ak'üsastal uka' jeeb' ti'i ka' upaatal ujok'oltik'exe. B'alo' ilik ti Watlu'umal ayanoo' umaaska' puutu. 4 ti aojk'in uk'aalili. Ma'ax mak uka'a paatal ti jok'olo ulaak' k'into. Kajal uka'a muk't'an ada'a, 22 ti u'ox ujil ajaab'a. Job'ol uka'a uwichil 29 ti u'ox ujil ajaab' iliki. Wa k'achawajak uwichil at'anil ada'a, upolil anojkaja jede'ek utz'eek ti eeltab'üli. Ma' upaatal ab'eel ti much'tal ka'axtub'ajak, p'aaten ichil awotoch, b'alo' jede'ek ti tupik uwichil atikin siim sa'kalil COVID-19. Junp'eel tzikb'al tan utz'eek uyotochil much'tal o't'an, b'alo' ilik uyotochil much'talil t'an Mopan.